Ngo Lower Subansiri uri soge, oge Ziro 2 nyinge, oge circle le Pistana nge, nampine belonge, oge nga emine Likha Takar e. Ngo Jiit Anen, Abtani Jiit Anen kapa ko ngo anyogo history lak ngo, ngo matalin binji benha ka talya tebe. Abtani nisi neme ngam nyihe bolail, peta kubu ngam echi aminam nyihe bolail bopel, tete tana bu nyihe bopel, sutum sere bu nyihe bopel. Muyum temene emene nyihe boke bolikam, Abtani ge nyochungam eme gulikam. Eche henlama be, oge henlama be, Abtani arkem chi don cher che mero. Nyate dole lolin yekam, lolin bena Abtani aliko ge. Oji demi ke mi ka chat be ke helbe nikam. Helbe nikam teyi yuropo jarda bena Abtani ge nyochunga biuka likam, unum biuka likam. He Abtani teyi putike tu konge. Tu layel Abtani poro namlo bochapa. Poro namlo bocha likam, poro ke pah likam kei. Abtani pa. Singa nyihe due, ko due. Pah mabe ke nama pah likam, o Abtani poro nyuguma gumlail. Sibi namlo bochapa, sibi namlo bocha likam, sibi ne pah likam. Singa nyihe kongkel ara bemne. Sibi nam nyugum gumlail. Ili namlo bochapa. Ili namlo bocha likam, ili ke chehilin. O Abtani ara singa nyihe kong, nyihe du ko duang ke. No cheh gan kuba ebne. Abtani ili kam nyugum gumlail iki namlo bochapa, iki ara chehpa. Cheh likam ara nyugum gumlail Abtani nyihe ko du ngam chi meh paku ene nyugum gumlail. Abtani sebe namlo bochapa, sebe namlo bocha likam. Abtani bocha likam sebe namlo nge sebe ne hilikam. O Abtani bengum singa nyihe dong ko dong. Ebne nyugum gumlail. Te Jiit Ane ge nam te bocha likam. Bochapa. Jiit Ane nam te bocha likam, Jiit An jihpa. Jih likam, o Jiit Ane nogu mata liko nebna. Jiit Ane nyihe bodobel. Abtani yirubna. Jiit An te ai chumdul dolikam. Abtani ochi teliugo eliubna. Jiit Ane dumru penyolo nyen duringam tolya tala. O nyene dumru penyo hoge nyipum bi lika nyipum ga chopya ga ang taka bi lui layal. O Jiit An nya lo man ko garapa. Nya lo man ko garap likam. Poi nyo ye pamte lite mor inre ui pangchare Abtanin inhyamapa. Jiit Ane bengame ngo yem kam sim biligo ngo pipatama, yoma meligo ngo mapatama. Ngo lisin tama, lepu tama. Hebne Jiit An berapa. Abtanin kam ngo lisin lepu tama, ajin orum tama. Yuma ko ngo mapa tama. Kuho ka ngo hori tama. Hebne Abtanin Jiit An bempa. Beni kam pemru more, moru yire pamtilite, kiri yore, Abtenin insiamabna, insiamabna, Abtenin mendebel insiamapa. Mitin aigo dopko, bule decision mapko. Dokum lail Abtenin kai yiri ge, yiri siga ngam gakami setuju ebne. Gakami pemri more, pamtilite, kiri yore, muri yire siga gakami sibane. Mulingam gatir metel. Abteni ge Abtenin aga jain lokam hebne. Abtenig nyanya licha kam nalin bane. Upu kam dendar den pertel. Abne mete Abteni purda dem mapai. Yiri siga ngam purda dem mai kam ke Teni gijibo nyel. Hene bebne nanin korin Teni gijibo ai kam nanin korin kolo riko konge. Tetrine Teni gijibo ai kam tetrine lapo riko konge. Hela, oge ke Ten naga jain loko mero lig taju ebne yiri yoyo supangam gungkamis. Gungkamis likam mulinga gumtur metel Abteni ayi techinan ajin jene. Ayi techinan echin le tela ung pigu metela he Abteni mulinga gumtur metel chal gumnume gumtur pa. Gumtur yikam ke Teni gijibo nyi hebne mulinga Abtenin saput mapa. Saput mai kam ma ara lig taju na ara mitin ak dorub kuli bane. Dokum dopa dorub kuli bane. Nya loman ko buj kun. Nya loman ko buj kun o dorub bane. Dokum dopa dorub kuli bane, yirub kuli bane. Abten e lega dopa pa. E lega dopa tele mulinga wirtkel. Nya lomanan lapa keliye tep pa. Tep tel kei. Hi abioja gulu talen. He ho kue jikbo el. Bend ko bel. Ke nya lomana gika meto ena gubne mulingam gutur pa pekol. Pengko gulo gucho bene e Abteni habio gulu pa. Gulu jekun Teni gijibo el. He mulinga Teni ko bo hel berub konge hela. O nya loma ge jel purub konge hela. O loyan ko buke ho koki so bu penala. O nyi Abteni ge bel pune ma yiri lomangam bel pu penala. Oge loya ge bel pune me bindu jerem pu penala. Hela, hoga ngule ge Abteni, ngule Abteni ko ngala. O ngul Abteni ko nge hejkam tugle ge mangwa nule pachar obu ko nge. Apateni nge Abteni ko nge helbenya do. Helbenya kam mangule kalam mangul Abteni ko nge bolen. O Apateni nge ngo koli ge do ngo Abteni ko ngel. He bere panla. Elbene Abteni ngulge nya tenela, poi tene, nyoi tene ikam poi tene uile, uigala, nyoi tene ikam ngulge nya tenela. He ngulge nya loma lengke, hela, hogab ngule, sol godab ngule, Abteni mulunge chendu bido. Oge Abteni mulunge padu bido. Ngul Abteni ko ngela ngul el beng den la. Oge tuge ngul Abteni ko make tuge hanya do. Oge ngul Abteni ko nge ngul sichi nyi do so awo so gudu ge nya ko nge do den ngul Abteni ko nge. Oge Jiit Ane hoge ngule lempne. Oge Jiit Ane hoge lenlail ngule nya loma hoge ngule ko nge wose ngul solo golo ke sil dodn. Ogab solo nga ge nitin tiname, ormin miname, so si ngo bengka gedene, o ngo binji kubde bengha ga Abteni ge Jiit Anan kapa ko. O ngo ben nala. O benam si sichi nyi doso binji ke do de ne, beha ke do de ne. O ben se ai go do se den. O nga benam, o khab ngo he binter ge jen.